Кыдзи пасйыны боевӧй тышъяса ветеранлысь удостоверение, кутшӧм социальнӧй отсӧг позьӧ босьтны, кутшӧм личӧдъяс эмӧсь да кыдзи позьӧ прӧйдитны реабилитация курс. Тайӧ медшӧр юалӧмъяс, мыйӧн шыӧдчӧны «Защитники Отечества» фондӧ, а юасьӧны спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн рӧдвуж. Ставныслы сетсьӧ татшӧм позянлун. Все меры поддержки, которые мы можем предложить. Быд боечлы эм торъя отсӧг. Кыдз шыӧдчӧ, сідз пансьӧ пыр жӧ удж. Специалист юасьӧ, мый майшӧдлӧ, и водзӧ сёрнитӧ колана ведомствоясысь специалистъяскӧд. Мед боечлысь юалӧм венны регыд кадӧн. Эм зонъяс, кодъяс служитӧны. Налы медъёнасӧ колӧ медицина отсӧг, реабилитация. А эмӧсь, кодъяс воисны нин гортӧ. Найӧс майшӧдлӧны социальнӧй мынтӧдъяс да нӧшта уна юалӧм. Фонд уджалӧ кыдз могмӧс сетан шӧрин. Ӧти специалист примитӧ дзик став юалӧм и ачыс водзӧ ысталӧ шыӧдчӧмъяс колана ведомствоясӧ. Республикаын вынсьӧдӧма сэтшӧмъяса региональнӧй стандарт. Спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяслы отсӧгыс сетсьӧ 32 туйвизьын. Республика тшупӧдын став юалӧм ӧдйӧ видлавсьӧ, но боечьяссянь овлӧны шыӧдчӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь федеральнӧй мынтӧдъяскӧд. Та серти уджыс нюжалӧ, уна кад мунӧ федеральнӧй чинаяскӧд гижасьӧмъяс вылӧ. Но и та вылӧ видзӧдтӧг став юалӧмыс чорыд дӧзьӧр улын. И абу сӧмын социальнӧй отсӧг сетӧмын, но и уджын могмӧдӧмын. Тайӧ туйвизьын вынсьӧдӧма некымын проект. Один из проектов — это профнавигатор. Я уже сказал, что он очень важен сегодня и дает возможность найти или создать новое рабочее место, получить переобучение, дополнительную специальность получить. И еще один проект — это проект, связанный с тем, чтобы адаптировать социально, медицински, психологически, адаптировать наших бойцов, героев, которые получили серьезное ранение, в том числе и с ампутацией конечностей. И здесь особая история, она каждый раз тоже очень строго индивидуальная. Но тем не менее, вот и проект называется «Сильны духом». И именно на это нацелено каждое вот такое обращение и каждое сопровождение таких наших ребят, чтобы снова вернуть человека в то новое для него состояние. Понятно, что уходил человек на СВО здоровым, сегодня это другое состояние, но при этом самое главное — найти возможность и именно подыскать человеку новую специальность, новую профессию, окружить вниманием, создать коллектив или его ввести в коллектив. Именно таких же ребят, которые уже адаптировались, которые живут полноценной жизнью. Это очень большая, кропотливая работа. Спецоперациялӧн быд участниклы лӧсьӧдӧма социальнӧй паспорт. А мый тайӧ татшӧмыс? Фондын уджалысь дӧзьӧритӧ быд семья, кодлӧн верӧс либӧ пиыс служитӧ передӧвӧйын. Мед дзик быд мытшӧд, мыйкӧд паныдасьлӧны рӧдвуж, позис видлавны регыд кадӧн. Торъя дӧзьӧр улын аньяс, спецоперацияӧ пырӧдчысь боечьяслӧн гӧтыр, мам, чойяс. Найӧс казьтыштӧм могысь аньяслӧн лун водзын республикаса филармонияын котыртлісны выставка. Нимӧдісны вына аньясӧс, кодъяс весиг сьӧкыд кадӧ оз усьны шогӧ, водзӧ олӧны и нюмъялӧны, кӧть и воштісны ассьыныс матысса йӧзӧс. Очень рада. Ме зэв рад, мый татшӧм удж нуӧдсьӧ. Оз вунӧдны аньяс йылысь, а уналы ӧд сьӧкыд: воштісны верӧс, пиӧс, вокӧс. А кор тадзи ӧтувтӧны, паныдасьлӧны ӧта-мӧдкӧд, нимкодь таысь и овны окота водзӧ лоӧ. Талун миян боечьяс тышкасьӧны передӧвӧйын, дорйӧны чужан му да олысьясӧс нацистъясысь. Зонъяс эскӧны, мый быть вермасны и воасны гортӧ победаӧн, а нӧшта эскӧны, мый чужан инын найӧс виччысьӧны да радейтӧны. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.